Thoi jơ 'nâu bơ̆n wă đei mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, yua kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei pinh đĭ đăng lu bơ̆n kư̆m siăng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đei minh 'nu bơngai sư đŏk bơ̆n, pinh mih Lưih đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Inh pinh tơ'blŏk dơ̆ng lăm hla Hêbrơ chăl 4, trong 14 truh tơ 16. Bơngai bu sư đei hla bơar, pơih lăm Hêbrơ chăl 4 trong 14 truh tơ jĭt drâu. Tơdah ưh kơ đei hla ar bơ̆n kư̆m tai nhoi đei kơmăy pơchrang kơ bơ̆n. Chih thoi âu: Bơ̆n đei minh 'nu 'Bok soi tih wei lăng bơ̆n. Sư tŏk ưh kơ băt dôm tăl plĕnh. Hơnăn Sư Yêsu Kon 'Bok Kei-Dei. Na noh na bơ̆n athei lui kơ Sư khŏm khŏm. Sư ưh kơ sĭ 'bok soi mă ưh kơ băt mơnat kơ kon bơngai rơdu tơrăn ôh. Sư mơnat kơ bơ̆n tơpă, yua kơ Sư mơn kơdih hơdai đei tơdrong pơhlŭ thoi kon bơngai bơ̆n. Gah tơdrong pơm yoch, Sư ưh kơ đei pơm yoch kiơ ôh. Thoi noh na bĕ bơ̆n năm jê̆ tơ hơnăp Sư, huay kơ hli ôh. Sư mơnat kơ bơ̆n tơpă, Sư wă tơgŭm bơ̆n lăm dôm tơdrong bơ̆n kăl yua. Jơ 'nâu bơ̆n oei 'mơ̆i, pinh mơnat đơ̆ng bơ̆n đei khul druh tơdăm puăn tŏ pơlei bơ̆n sư đei ư-ang 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hơri, na pinh lu sư tŏk hơri. Druh dăm lăm puăn tŏ pơlei bơ̆n, Dôr 1, Dôr 2, pơlei Groi, pơlei Dŭr, hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Na truh tơ jơ 'nâu dơ̆ng bơ̆n kăl, jơ kăl dêh bơ̆n mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, wă kơ bơ̆n pă 'măng bơ̆n iung dơ̆ng, bơ̆n siăng iŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Apinh 'bok tho tŏk tơ anih tho. Jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n pah bơ̆n oei iung âu wă kơ bơ̆n đŏk hơdai trong tơm mă đei chih tơ hnăp bơ̆n. Kơlăm Hêbrơ chăl 4 trong 14, apinh bơ̆n đŏk hơdai 'bar 'măng. Bĕ mă đŏk hơdai. Bơ̆n đei minh 'nu 'Bok soi tih wei lăng bơ̆n. Sư tŏk ưh kơ băt dôm tăl plĕnh, anăn Sư Yêsu Kon 'Bok Kei-Dei. Noh na bơ̆n athei lui kơ Sư khŏm khŏm. Pă 'măng dơ̆ng. Bơ̆n đei minh 'nu 'Bok soi tih bơ̆n. Sư tŏk ưh kơ băt dôm tăl plĕnh, anăn Sư Yêsu Kon 'Bok Kei-Dei. Noh na bơ̆n athei lui kơ Sư khŏm khŏm. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei. Bơ̆n chơt hiôk chhôk 'nă hal bơnê kuh kơ Kră Yang, ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla mă 'mêm kơ bơ̆n, dŏng pơklaih bơ̆n păng ăn kơ bơ̆n jing kon Sư. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, ăn kơ bơ̆n năr 'nâu thoi đei bơngai roi tơbăt hơbơih, bơ̆n 'blŏk hơdơr kơ Kră Yang tŏk tơ plĕnh. Bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh kuh kơ đĭ đăng phung bơngai lui bơ̆n. Băt kơ đơ̆ng rŏng Kră Yang Yêsu lôch Sư iung hơrih. Đơ̆ng noh Sư hơrih lăm 40 năr. Lăm 40 năr noh Sư oei hơdai lu bơngai pơhrăm păng Sư. Sư bơtho tơ'bôh, Sư chông nhăk đĭ đăng tôm tơdrong, wă kơ đĭ đăng lu sư wei lui kơjăp kơ Sư. Tơ noh đang, tơ noh bơih Sư tŏk tơ plĕnh. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm kơ̆l 'bai đơ̆ng Tổng Liên Hội dăn khan chung đĭ đăng, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kơ̆l 'bai mă tơ hnăp bơ̆n đei chih bơih: Lui kơjăp kơ Kră Yang tŏk tơ plĕnh. Lê̆ tơ noh jơ 'nâu kiơ̆ kơlăm Hêbrơ chăl 4 trong 14 truh trong 16, wă kơ bơ̆n lăng hơdai, bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai kiơ̆ kơ kơ̆l 'bai khan lui kơjăp kơ Kră Yang tŏk tơ plĕnh. Noh wă kơ tơ'blŏk kơ bơ̆n sư đei pêng tơdrong. Mă minh lui kơjăp yua kơ bơ̆n đei 'Bok soi tih, noh lăm trong 14. Mă 'bar lui kơjăp yua kơ bơ̆n đei 'Bok soi tih, Sư hlôh ăn mơnat ăn tơdrong rơdu tơrăn lu bơ̆n. Mă pêng bơ̆n lui kơjăp yua kơ bơ̆n gơnang kơ 'Bok soi tih noh, na bơ̆n gơh năm jê̆ anih pŭn hiôk. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm jơ 'nâu wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdơr kiơ̆ kơlăm Hêbrơ chăl 4 trong 14 truh trong 16 wă kơ 'blŏk hơdai, apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm tôm tơdrong. Mă minh bơ̆n lui kơjăp yua kơ bơ̆n đei 'Bok soi tih. Thoi lăm trong 14 mă bơ̆n đei đŏk noh hei. Bơ̆n đei minh 'nu 'Bok soi tih, Sư wei lăng bơ̆n, Sư tŏk ưh băt dôm tăl plĕnh, anăn Sư Yêsu Kon 'Bok Kei-Dei, na bơ̆n athei lui kơ Sư khŏm khŏm. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă kơ jơ 'nâu bơ̆n đŏk Kră Yang Yêsu Krist, Sư 'Bok soi tih, Sư hlôi oei bơih ưh kơ băt dôm tal plĕnh, kiơ̆ kơ lăm trong 14 hei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, dah bơ̆n đŏk lăm noh Kôrintô 2 chăl 12 trong 1 truh trong 4 sư đei chih. Tơ noh mơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Băt kơ đĭ đăng tôm tơdrong lăm Kră Yang, Sư 'Bok soi tih. Lê̆ tơdrong mă bơ̆n 'blŏk Sư, lăm tơdrong jang 'Bok soi tih, Sư tơdrong jang kiơ, lăm tơdrong jang, lăm lu bơngai Juđê sơ̆, hơdrol sơ̆. Đơ̆ng rŏng bơ̆n băt kơ sơ̆p hla nơ̆r 'Bok Kei-Dei, sư tơbăt ăn tôm tơdrong, lu bơngai Lêwi sư jang tơdrong 'noh. Lei mă rim jơhnơr iŏk lăm minh 'nu đĕch pơm 'bok soi tơm. Kư̆m lăp minh 'nu 'bok soi đĕch gơh mơ̆t tơ lăm hơnih giĕng tih, hơnih 'lơ̆ng rơgoh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Tơ noh jơ̆ Kră Yang Yêsu Krist bơih, Kră Yang mă 'bok soi tih. Mă băt kơ ưh kơ đei bu thoi Sư. Lei gơh mă kon bơngai bơ̆n hơmơ̆t tơ hơnih giĕng tih, hơnih 'lơ̆ng rơgoh, Yuăn khan tơdrong mă ưh kơ đei bu gơh mă gơh hơmơ̆t, lăp minh 'nu 'bok soi đĕch. Tơ noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, hloh kơ noh dơ̆ng băt kơ Yuăn khan thầy tế lễ thượng phẩm, lu 'bok soi tih, mă jơ̆ khan lơ 'bok soi, 7000 'nu tơ lu bơngai mă soi lăm hnam akŭm, lu bơngai Juđê, lu bơngai Israel. Mă lei đei minh 'nu 'bok soi tih đĕch, tơ 'bok Kaiphe, 'bok Anê. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơ noh Kră Yang bơih, Kră Yang Yêsu Sư tih hloh, Sư 'bok soi tih hloh kơ đĭ đăng minh 'nu Sư đĕch. Tơ noh bơ̆n băt kơ tơdrong mă Sư 'bok soi tih noh soi pơyơ̆r tơmam soi, wă kơ huay iŏk dôm tơdrong yoch bơ̆n. Mă lei bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'bok soi kon bơngai bơ̆n sư soi hăm pham, hăm pơbe triu, hăm rơmo, hăm tôm tơdrong tơmam jơ̆ kiơ̆m sư soi. Mă lei 'bok soi tih, Kră Yang Yêsu Sư soi kơ bơ̆n hăm pham Sư kơdih. Hăm pham Sư soi kơ 'Bok Kei-Dei, wă mơnat ăn dôm tơdrong yoch bơ̆n. Noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang Yêsu Krist, Sư bơih. Oei ưh kơ băt dôm tal plĕnh, wă khan nơ̆r Yuăn khan tầng thứ ba. Oei ưh kơ băt dôm tal plĕnh, bơ̆n tơchĕng tầng thứ ba. Tơ̆ng mă tal, minh tal mă bơ̆n oei 'bôh mă. Ô, tơ minh tal dơ̆ng bơ̆n ưh kơ gơh 'bôh bơih. Minh tal dơ̆ng ưh kơ băt dôm yơ, ưh kơ bơdang yơ. Noh tơdrong mă bơ̆n đĭ đăng bơ̆n lui ngeh Sư bơih, 'bok soi tih hloh. Noh tơdrong mă yua kơ Sư 'mêm kơ bơ̆n, Sư jur, Sư dŏng pơklaih bơ̆n tơdrong yoch, soi tang bơ̆n, wă kơ đĭ đăng bơ̆n gơh klaih tơdrong yoch. Noh tơdrong mă bơ̆n băt bơnê kơ Kră Yang Yêsu. Lăm noh bơ̆n hlôh mă minh Sư, Yêsu Sư 'bok tih, Sư kơ băt oei dôm tal plĕnh, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Bok Pôl sư roi tơbăt kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei nhăk ba mă 'bok soi tih noh lăm tal mă pêng. Tơ noh Kră Yang Yêsu bơih, oei tơ ưh kơ băt dôm tal plĕnh, tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ đĭ đăng bơ̆n Kră Yang Yêsu tŏk tơ plĕnh păng 'Bok Kei-Dei pôk Sư 'lơ̆ng rŏ ư-ang, oei gah 'ma kơ Sư, na krao khan tang lu bơ̆n. Sư 'bok soi tih, Sư oei kơpal hloh kơ đĭ đăng tôm tơdrong. Bơ̆n băt kơ mă đơ̆ng sơ̆ kơ dang ei truh minh mônh Yuăn khan vượt qua không gian và thời gian. Băt kơ không gian wă khan dôm tal plĕnh noh plĕnh mă đơ̆ng sơ̆ kơ dang ei. Yuăn khan vượt qua thời gian. Băt kơ bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Noh bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai Kră Yang Yêsu Krist păng Kră Yang Yêsu Krist Sư bơih Kră Yang tôm tơdrong oei hơdai bơ̆n, wei lăng păng tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong. Wă hơmĕng kơ đĭ đăng bơ̆n kư̆m gô oei hơdai Sư, oei gah 'ma kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă oei hơdai Kră Yang Yêsu Krist, ưh kơ băt dôm tal plĕnh bơ̆n oei tơ noh. Noh tơdrong mă bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm noh mă 'bar dơ̆ng Kră Yang Yêsu bơih Sư 'bok soi tih, yua kơ Sư kư̆m Yang, Sư kư̆m kon bơngai. Kră Yang Yêsu Sư 'bok soi tih. Noh wă kơ bơ̆n 'blŏk. Yua kơ Sư kư̆m Yang, mă Sư kư̆m kon bơngai. Noh bơ̆n 'blŏk thoi noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm trong 4 wă khan Kră Yang Yêsu Sư Kon 'Bok Kei-Dei. 'Bok mă lu bơ̆n lui gơnang kơ Sư, Sư kư̆m kon bơngai, mă Sư kư̆m 'Bok Kei-Dei. 'Bơ̆t đe rơneh kơ Sư, noh bơih đe krao Sư Yêsu Krist. Anăn Sư gơh tơƀơh tơlir hăm tơdrong arih kon bơngai. Sư noh, Sư kư̆m Ƀok Kei-Dei gah akâu yang mă Sư kư̆m kon bơngai noh, akâu kon bơngai bơ̆n. Sư akâu yang Yuăn khan thần thánh. Yua kơ Sư đei tơdrong arih mă akâu bơngai lei na Sư tang măt ăn kon bơngai bơ̆n, wă kơ nhăk kon bơngai bơ̆n năm tơ Ƀok Kei-Dei. Yua kơ Sư đei tơdrong arih, tơdrong arih yang Sư noh. Lei na Sư gơh năm ƀơ̆t năp Ƀok Kei-Dei, yua kơ thoi noh bơih na Kră Yang Yêsu đe krao Sư ƀok soi tih. Bơ̆n hlôh bơih thoi noh, bơ̆n athei wei kơjăp tơdrong Sư mă bơ̆n đei lui bơih noh. Bơ̆n 'nĕ kơ tơplih, 'nĕ kơ hŭt lê̆ tôm tơdrong kiơ mă bơ̆n đei bơih mă tơƀơ̆p tơdrong hơnat hơnot. Thoi noh bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, Sư Kră Yang Sư minh pah kư̆m yang minh pah bơngai. Mưh kăn akâu yang băt kơ Sư bơih gơh pơm tôm tơdrong mơsêh mơyang Ƀok Kei-Dei. Sư ưh kơ đei liơ pơm yoch. Minh pah Sư akâu kon bơngai, Sư kư̆m băt kơ gleh, băt kơ lap, băt kơ 'meh tep, đei pơngot, minh pah noh akâu yang. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, mă lei ưh kơ đei liơ mă pơm yoch. Bơ̆n chơt hiôk bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, oei hơdai, wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n, tôm tơnah bơ̆n, năr 'nâu bơ̆n băt kơ bơ̆n, akâu bơngai bơ̆n, ning mônh bơ̆n kư̆m thoi Kră Yang Yêsu Krist, bơ̆n kư̆m đei akâu yang, akâu 'lơ̆ng rŏ thoi Kră Yang Yêsu Krist. Na ƀok Yôhan khan bơ̆n ưh kơ băt thoi yơ ning mônh, mă lei bơ̆n lui ngeh bơ̆n kư̆m thoi Kră Yang Yêsu Krist. Tơdrong noh bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, jơ 'nâu apinh Ƀok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n băt bơnê kơ Ƀok Kei-Dei tôm tơdrong đĕch, bơ̆n băt kơ bơ̆n lui, bơ̆n gô jing thoi akâu yang thoi Kră Yang Yêsu Krist ning mônh. Tơdrong jơ 'nâu mă 2, lui kơjăp yua kơ bơ̆n đei ƀok soi tih, Sư hlôh ăn, mơnat ăn tơdrong rơdu tơrăn bơ̆n, lăm trong 15. Bơ̆n bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, wă kơ bơ̆n 'blŏk thoi 'nâu. Ƀok soi mă kon bơngai thoi ƀok Arôn, sư kư̆m ƀok soi, ƀok soi tih. Mă lei ƀok Arôn kon bơngai bơ̆n, sư kư̆m pơm yoch ƀơ̆t năp Ƀok Kei-Dei. Sư pơm yoch ƀơ̆t liơ bơ̆n băt kơ hơdai Miriam pơma jŏk, pơma hil kơ ƀok Môis. Minh pah dơ̆ng, minh tơdrong dơ̆ng sư, kơplah ƀok Môis tŏk tơ kông Sinai. Ƀok Arôn, sư pơm rup rơmo, rup kon rơmo. Yua kơ đĭ đăng bơngai Israel athei sư pơm, sư pơm, sư chu. Tơdrong noh bơ̆n băt kơ ƀok soi mă kon bơngai bơ̆n kư̆m yoch. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, đĭ đăng lu bơngai gơh ư-ang kon bơngai bơ̆n, đei lơ bơngai kư̆m đei yoch, đei lơ ƀok soi. Mă lei Kră Yang Yêsu ƀok soi tih, ưh kơ lah pơm yoch. Thoi bơ̆n đŏk hơi bơih, bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Kră Yang Yêsu Krist, Sư hrŭk iŏk akâu kon bơngai bơ̆n. Mă lei Sư oei lăm hla teh 'nâu ưh kơ đei pơm minh tơdrong yoch kiơ. Kơlih thoi noh wă kơ bơ̆n 'blŏk hơdai, apinh Ƀok Kei-Dei oei hơdai, gŭm jơ 'nâu. Đĭ đăng kon bơngai bơ̆n, bơ̆n tơchĕng hă 'nhŏk ƀok soi, lu bơngai mă soi kơ Ƀok Kei-Dei, năm jê̆ Ƀok Kei-Dei, phŏ đei tơdrong pơ̆k huŏng, đei tơdrong pơm yoch. Chŏng Kră Yang Yêsu Krist Sư ƀok soi tih, Sư ưh kơ đei liơ pơm yoch. Kơlih thoi noh bơ̆n băt kơ khan Sư kư̆m pŭ, Sư mơn, Sư hrŭk iŏk akâu kon bơngai bơ̆n, Sư jur tơ hla teh 'nâu. Đei lu yang kơnê̆, đei tơdrong yoch. Lơ tơdrong pơhlŭ Sư, tơdrong 'nâu tơdrong to, lơ tơdrong. Sư kư̆m đei tơdrong pơhlŭ pơlung lơ tơdrong. Kiơ̆ kơ jơhngơ̆m bơ̆n wă, kiơ̆ kơ măt lăng. Tôm tơdrong wă kơ pơm yŏng pơm tih, tơdrong wă kơ ư-ang. Noh tơdrong mă pơhlŭ Sư, mă lei Sư ưh kơ đei liơ wă, ưh kơ đei pơ̆k huŏng, Sư kĕ jei tôm tơdrong. Kơlih thoi noh, đĭ đăng bơ̆n bơngai lui kơ Sư, Sư kư̆m mơnat ăn, Sư hlôh ăn, Sư mơnat, Yuăn khan cảm thông, Sư cảm thông, Sư tơdrong mă rơdu tơrăn bơ̆n, sự yếu đuối Yuăn khan. Sư, yua kơ Sư Yang mă lei đei tơdrong pơhlŭ, mă kiơ̆ kon bơngai bơ̆n. Kơlih thoi noh, Sư kư̆m wă mơnat ăn, hlôh ăn kơ bơ̆n. Ô, thoi nơ̆r Kră Yang Yêsu khan kơ lu jơ̆ng ƀang Sư khan: Inh băt kơ jơhngơ̆m iĕm wă ră, mă lei hơkâu iĕm ưh kơ kĕ. Jơhngơ̆m đon wă ră, 'maih krao khan kiơ̆ tơ Kră Yang, mă lei hơkâu ưh kơ kĕ. Wă khan jơ 'noh băt kơ Kră Yang Sư, Yuăn khan cảm thông 'nei, Sư hlôh ăn, Sư mơnat ăn. Đĭ đăng tôm tơdrong kiơ bơ̆n ưh kơ wă, thoi ƀok Pôl khan bơ̆n kuă ră pơm yoch, bơ̆n ưh kơ wă 'maih pơm yoch ră, bơ̆n oei pơm. Ƀok Pôl khan bơ̆n hơreh ră, ưh kơ lăp đon ră tơdrong yoch, mă lei bơ̆n oei pơm tơdrong yoch. 'Noh tơdrong mă Kră Yang Sư ƀôh, Sư băt, Sư wang mơnat ăn tơdrong tơdu tơrăn bơ̆n, Sư hlôh kơ bơ̆n, kon bơngai bơ̆n, Sư kơ mơnat ăn kơ bơ̆n. Apinh Sư hơdai bơ̆n, wă kơ Sư mơnat ăn dôm tơdrong yoch bơ̆n. Tơdrong kiơ bơ̆n rơdu, bơ̆n tơrăn, mă lei bơ̆n 'maih wă pơm 'lơ̆ng ră, wă kơ bơ̆n 'maih adrin ră, bơ̆n 'maih chă Sư ră, mă jơ̆l kơ bơ̆n ưh kơ kĕ, bơ̆n jơ̆l kơ bơ̆n ưh kơ gơh. Na bơ̆n mơ̆ bơ̆n pơrơ̆ng, bơ̆n kuă, bơ̆n hơchăng lê̆ Sư, bơ̆n ưh pă lui, bơ̆n ưh pă lui kơjăp khŏm khŏm 'nei. Kră Yang kư̆m ưh kơ đei mơnat bơ̆n. Bơ̆n oei 'maih lui, bơ̆n oei lui kơ Sư ră, bơ̆n ưh kĕ, 'noh Sư. Sư hlôh ăn, Sư kư̆m mơnat ăn dôm tơdrong yoch bơ̆n. Apinh Kră Yang mơnat ăn dôm tơdrong yoch bơ̆n, wă gŭm tôm tơdrong. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, gleh tơ 'noh Kră Yang Sư mơnat ăn, hlôh ăn kơ bơ̆n păng krao khan tang bơ̆n. Apinh Sư ling lang mơnat ăn 'nâu, wă khan jơhngơ̆m bơ̆n 'maih dêh. Kư̆m đei sơ̆p hla ăn, kiơ̆ kơ sơ̆p hla ăn 'Bok Kei-Dei tơblang khan Sư wang mơn hơdai, mă lei ưh kơ tŭt dôm, ưh kơ tôm dang tơdrong mă Sư mơnat ăn 'noh. Nơ̆r mơnat ăn 'nâu kư̆m wă khan Sư hlôh ăn hơdai mơn, kư̆m wang mơnat dêh dôm tơdrong tơdu tơrăn lu bơ̆n mă oei kơtơh pơ̆k. Bơ̆n bơngai lui dang oei pơ̆k iung, oei pơ̆k iung kơplah bơ̆n arih dang ei. 'Noh Sư ling lang oei mơnat ăn dôm tơdrong mă bơ̆n kơ'bah, bơ̆n rơdu tơrăn. Apinh Sư tơgŭm bơ̆n wă kơ đĭ đăng tôm tơdrong kiơ, wă kơ Sư oei mơnat ăn ling lang đĭ chăl arih bơ̆n. Dôm tơdrong kiơ bơ̆n oei rơdu, oei tơrăn, oei kơ'bah 'bơ̆t hơnăp Sư, mă lei bơ̆n oei 'maih chă Sư, bơ̆n oei năm 'bơ̆t hơnăp Sư. 'Noh tơdrong mă bơ̆n krao khan apinh Sư, tôm tơdrong wă kơ Sư mơnat ăn. 'Noh tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n 'nĕ hiơt, bơ̆n oei lui kơjăp, wă khan bơ̆n oei lui kơ Sư ră, oei lui kơ Sư khŏm khŏm, bơ̆n oei krao khan, bơ̆n oei arih oei lăm Sư. Krist 'noh Sư tơpal plĕnh, Sư mơnat ăn păng krao khan tang ăn kơ lu bơ̆n đĭ đăng bơngai mă lui kơ Sư jing kon Sư. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai wei lăng tơgŭm bơ̆n, mơnat ăn tôm tơdrong bơ̆n oei kơ'bah, bơ̆n oei rơdu tơrăn kiơ̆ thoi Sư wă, thoi Sư lăp đon. Mă pêng tuch luch 'noh wă kơ bơ̆n 'blŏk, bơ̆n lui kơjăp yua kơ bơ̆n gơnang kơ 'bok soi tih 'noh, na bơ̆n gơh năm jê̆ hơnih pŭn hiôk trong jĭt drâu. Lăm pah so, pôm 'bok soi gơh mơ̆t tơ hơnih giĕng tih, gơh năm jê̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm pah so, wă khan hơdrol Kră Yang Yêsu jur, đĭ đăng lu 'bok soi, 'bok soi tih gơh mơ̆t tơ hơnih giĕng tih. 'Noh gơh năm 'bơ̆t hơnăp 'Bok Kei-Dei soi plih, soi tang ăn kon pơlei pơla, soi tang ăn kơ đĭ đăng kon pơlei pơla. 'Nâu tơdrong mă 'bok soi. Pah 'nao kơplah Kră Yang Yêsu, 'noh Kră Yang Yêsu, kơplah Kră Yang Yêsu lôch tơ 'long pơglang, che tơhek chông tơbŏk đơ̆ng kơpơ̆ng truh tơ hơla. Ưh kơ đei tơdrong kiơ wă pơgăn hơlam Kră Yang 'Bok Kei-Dei hăm kon bơngai. Wă khan Kră Yang Yêsu Krist kơplah Sư lôch tơ 'long pơglang, Sư bơih 'bok soi tih, păng Sư soi kơ 'Bok Kei-Dei hăm akâu Sư kơdih. Kơplah Sư lôch tơ 'long pơglang 'noh, băt kơ che chông tơhek tơbŏk đơ̆ng kơpơ̆ng truh tơ hơla. 'Noh wă tơ'bôh kơ tơdrong mă chăl sơ̆ pah so, oei đei che, ưh kơ đei tơhek ôh. Wă khan gơh 'bok soi tih gơh năm soi kơ 'Bok Kei-Dei krao khan, apinh 'Bok Kei-Dei mơnat tôm tơdrong yoch kơ lu kon pơlei pơla. Mă lei Kră Yang Yêsu Krist 'bok soi tih, Sư ăn akâu Sư kơdih, Sư soi kơ 'Bok Kei-Dei. Kơplah Sư lôch 'noh, che hnam akŭm chông tơhek tơbŏk thoi bơ̆n pơm 'noh, đei che pơhâu pơhâu wă khan 'noh che tơhek tơbŏk chông đơ̆ng kơpơ̆ng truh hơla. Wă khan ưh kơ đei tơdrong kiơ wă pơgăn tơdrong hơlam bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei. Wă khan đĭ đăng kơ bơ̆n gơh năm jê̆ 'Bok Kei-Dei ngăl. Sơ̆ 'bok soi đĕch gơh năm jê̆. Mă lei đơ̆ng năr Kră Yang Sư lôch tơ 'long pơglang, Sư soi kơ bơ̆n. Đĭ đăng kơ bơ̆n bơngai mă lui kơ Sư, kon pơlei Sư, bơ̆n gơh năm jê̆ 'bơ̆t hơnăp Sư. Na jơ̆ 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đĭ đăng kơ bơ̆n gơh năm jê̆ 'bơ̆t hơnih mă pŭn hiôk. Wă khan na tơdrong kiơ mă băt kơ bơ̆n krao khan pinh 'Bok Kei-Dei, nơ̆r bơ̆n krao khan noh, dang bơ̆n năm jê̆ Sư bơih. Bơ̆n pinh tơdrong pŭn hiôk, tơdrong hiôk 'lơ̆ng, đĭ đăng tôm tơdrong, wă tơdrong arih bơ̆n, kơplah bơ̆n oei arih đei tơdrong mă hiôk chơt. Ưh kơ sĭ kơ ning mônh mă bơ̆n gô oei tơ dêh char 'Bok Kei-Dei tơdrong chơt hiôk, pŭn hiôk. Mă lei dang ei 'Bok Kei-Dei bơ̆n năm jê̆ Sư, bơ̆n pinh Sư, bơ̆n chă Sư, lăm 'bơ̆t hơnih pŭn hiôk noh, dang bơ̆n krao khan bơ̆n tơdrong mă đon lui bơ̆n noh truh 'bơ̆t hơnih pŭn hiôk noh. Lei tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang Yêsu noh, Sư mơnat noh tơdrong yoch bơ̆n. Tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist noh, Sư tuh ăn pŭn hiôk kơ đĭ đăng tơdrong arih lu bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong pŭn hiôk bơ̆n hăm lu bơngai ưh kơ lui sư phara. Lu bơngai ưh kơ lui sư đei lơ tơdrong tơmam, lơ tơdrong mă liêm akâu chơt hiôk khan pŭn hiôk. Mă lei tơdrong arih pŭn hiôk lu bơ̆n, 'Bok Kei-Dei ăn liêm akâu noh tơdrong mă pŭn hiôk. Mă lei ăn tơdrong jĭ jăn, mă lei bơ̆n krao khan, gơh krao khan pinh Sư, phŏ 'Bok Kei-Dei mơnat, 'Bok Kei-Dei pơklaih tơdrong jĭ jăn bơ̆n. Noh tơdrong pŭn hiôk. Mă lei minh pah Sư, Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ mơnat, ưh kơ pơklaih bơ̆n noh, tơdrong mă 'lơ̆ng hloh, phŏ Sư iŏk bơ̆n. Sư iŏk bơ̆n noh 'lơ̆ng hloh, bơ̆n oei hơdai Sư tơ hơnih pŭn hiôk. Đĭ đăng tôm tơdrong bơ̆n arih, lu bơngai ưh kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei, sư ưh kơ băt kơ hơnih pŭn hiôk 'nâu. Khan mă lôch noh hơ'ngon, lôch noh hơ'ngon. Mă-lei lu bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk, đơ̆ng hơnih pŭn hiôk noh. Sư wă nhăk ba bơ̆n thoi bơ̆n arih hei, bơ̆n gô tŏk Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Đĭ đăng tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n oei tơ dêh char 'Bok Kei-Dei. Năr 'Bok Kei-Dei iŏk bơ̆n noh tơdrong mă arih pŭn hiôk bơ̆n dang yơ. Pinh 'Bok Kei-Dei, Kră Yang Sư tŏk plĕnh, Sư oei gah 'ma kơ 'Bok Kei-Dei, Sư pơm 'bok soi tih, krao tang, krao khan tang kơ lu bơ̆n, na ăn kơ đĭ đăng kơ lu bơ̆n gơh oei jê̆, năm jê̆ tang dŏ pŭn hiôk. Krist noh jơ 'nâu wă kơ pinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, bơ̆n 'blŏk hơnih pŭn hiôk. Dai bơ̆n lui bơih kơ Kră Yang Yêsu, bơ̆n gơh năm jê̆ hơnih pŭn hiôk. Bơ̆n pơ̆n nuih năm jê̆ hơnih pŭn hiôk noh, bơ̆n ưh kơ hli kiơ ôh. Hơnih pŭn hiôk bơ̆n 'blŏk noh ăn kơ bơ̆n 'bôh băt kơ Kră Yang gơh pơgơ̆r bơ̆n. Păng tơdrong mơnat ăn, ăn pŭn hiôk, Sư noh đei tôm mah rơkah rơkai, wă asong ăn tơdrong mă đĭ đăng tôm tơdrong kăl yua ăn kơ lu bơ̆n. Tơ noh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kư̆m đei iŏk tơdrong Sư mơnat ăn, Sư hlôh ăn tơdrong tơdu, tơdrong rơmơ̆n bơ̆n đĭ đăng. Noh, bơ̆n hlôh ăn tơdrong pŭn hiôk, pŭn hiôk khan Kră Yang, Sư ăn kơ Sư pơgơ̆r bơ̆n, Sư wei lăng bơ̆n, pơgơ̆r bơ̆n tôm tơdrong. Noh bơih, bơ̆n ưh tam mă oei tơ dêh char 'Bok Kei-Dei, mă-lei đei Kră Yang Yêsu pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Đe kră lu jơ̆ng 'bang Yêsu, lu bơngai pơhrăm păng Sư khan dêh char 'Bok Kei-Dei tơ yơ? Kră Yang Yêsu khan ăn dêh char 'Bok Kei-Dei tơ lăm jơhngơ̆m iĕm. Wă khan dang ei bơ̆n đei bơih dêh char 'Bok Kei-Dei, tơdrong pŭn hiôk Kră Yang bơ̆n đei bơih. Lu bơngai ưh kơ lui sư ưh kơ đei ôh. Bơ̆n đei Kră Yang Yêsu, đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng noh bơih. Bơ̆n đei hơnih pŭn hiôk bơih. Tơ noh mă 2 wă kơ bơ̆n 'blŏk hơnih pŭn hiôk. Hơnih pŭn hiôk noh, hơnih mă kon pơlei Kră Yang năm tơ Kră Yang, krao apinh Sư, mă layơ kư̆m gơh ngăl, mă tơdrong kiơ kiơ kư̆m gơh ngăl, Sư gô tơl tơwih kiơ̆ thoi Sư wă 'lơ̆ng dêh ăn kơ lu bơ̆n noh. Yua kơ tơ noh bơih, na lu bơ̆n đei tơdrong mă jĭ blŏ tŏ akâu, bơ̆n năm tơkan bĕ tơ Kră Yang, roi pơdah ăn kơ Sư bĕ. Yua kơ Sư 'bok soi tih, Sư ling lang mơnat, Sư hlôh ăn, Sư đei tơdrong pŭn hiôk tôm mah rơkah rơkai wă ăn kon pơlei Sư. Thoi lăm Philip chăl 4 trong 6, 7 khan: Iĕm 'nĕ kơ hli, ưh kơ hli minh tơdrong kiơ ôh, mă-lei iĕm athei krao khan apinh 'Bok Kei-Dei wei lăng iĕm, păng tơgŭm iĕm lăm tôm tơdrong, păng athei băt bơnê kơ Sư ling lang. Thoi noh na 'Bok Kei-Dei ăn kơ iĕm hiôk, iĕm huay tơchĕng lơ tơdrong păng huay kơ tơchĕng tơdrong hli, yua kơ iĕm lui gơnang bơih kơ Yêsu Krist. Tơ̆ng bơ̆n gơnang đon bơ̆n kơdih đĕch, ưh kơ đei hiôk ôh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ bơ̆n lui gơnang kơ Sư, bơ̆n gơh đei tơdrong pŭn hiôk. Đei tơdrong hơnih pŭn hiôk lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơgŭm ăn sĭt đĭ đăng kơ bơ̆n đei bơih Kră Yang Yêsu, bơ̆n đei bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Noh bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk bơih. Pŭn hiôk noh ưh kơ đei bu gơh tơgar iŏk. Pŭn hiôk noh, pŭn hiôk rim 'nu kơ bơ̆n. Inh ưh gơh wă pơm ăn kơ bu, kơdih kâu bơngai noh, bơngai bu lui tơpă Kră Yang Yêsu Krist. Năm hna trŏ, bơ̆n ưh gơh wă khan ăn kơ kon hơ'lơ̆p bơ̆n đei pŭn hiôk. Đei bơ̆n tơgŭm sư, pơtho sư, tơ'bôh sư, chông nhăk kon hơ'lơ̆p. Mĕ 'bă kră bơ̆n tơgŭm sư, chông nhăk sư bơ̆n kon. Mă-lei kơ sư hăm lui ưh? Mưh sư lui tơpă 'Bok Kei-Dei, sư đei Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm jơhngơ̆m sư, đei Yang Bơhngol 'Lơ̆ng lăm jơhngơ̆m sư. Noh tơdrong arih sư, sư đei Kră Yang Yêsu Krist bơih. Sư đei tơdrong pŭn hiôk. Apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă kơ sĭt tơpă bơ̆n đei tơdrong pŭn hiôk. Jơ tôch 'nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh kuh kơ đĭ đăng khul bơngai lui bơ̆n, 'nâu bơ̆n đŏk Kră Yang Yêsu tŏk plĕnh, noh jơ mă trŏ lăp wă kơ bơ̆n hŏk pơhrăm tơdrong lui kơ Kră Yang. Tơdrong mă gĭt kăl dêh âu, Sư âu bơngai mă ưh kơ đei pơm yoch kiơ, Sư lôch tang bơngai yoch. Sư noh 'Bok Kei-Dei tơiung arih Sư đơ̆ng lôch. Na Sư jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng tơpăt, ăn kơ lu bơ̆n đei tơdrong arih 'nao. Sư tŏk plĕnh, Sư ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hăm bơ̆n, hơmet lê̆ kơ bơ̆n minh hơnih tơ Pơlei 'Lơ̆ng, 'lơ̆ng rŏ ư-ang. Sư oei gah 'ma kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơm 'bok soi tih, oei krao khan tang ăn kơ bơ̆n păng Sư wă jur dơ̆ng sơng iŏk bơ̆n mơ̆t tơ hơnih pŭn hiôk ling lang khŏm khŏm. Lei na bơ̆n athei lui kơjăp kơ Kră Yang Sư tŏk plĕnh 'nâu, bơ̆n đei tơdrong arih 'mêm mơnat, 'mêm kơ Kră Yang đĭ jơhngơ̆m, bơ̆ jang wih wăn kơ Sư. Păng wă kơ hưch hanh pơnam năm pơtho tơdrong nơ̆r 'lơ̆ng wă dŏng pơklaih lơ bơngai. Thoi noh wă kơ đĭ đăng bơngai kư̆m đei tơdrong pŭn hiôk mă thoi lu bơ̆n đei bơih. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n, wei lăng bơ̆n, tơgŭm bơ̆n tôm tơdrong, jơ bơ̆n 'blŏk hơdơ̆r Kră Yang tŏk plĕnh, wă bơ̆n 'blŏk ling lang, ling lang ưh kơ đei tôch. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk rim 'nu, bơnê kơ đĭ đăng.